ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးထူပ်းမႃးၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ လွင်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်လူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ႁူပ်ႉထူပ်းပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း လႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်လီၵုသူဝ်ႇ တၢင်ႇၸိၵ်းၵွင်းမူးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈ မိူဝ်ႈဝႃးၵေႃႈလႆႈႁဵတ်းၶၢဝ်ႇၼႆႉၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈႁၼ်ၶၢဝ်ႇ ၼႂ်းမိူင်းထႆး ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈပိုၼ်ၽႄႈၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ထုၵ်ႇၺႃးသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်မႃးလွၵ်ႇငိုတ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လင်ၵႂႃႇၵူႈမိူင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈၼင်ႇ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇမိူင်းထႆးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢဝ်ယိပ်းဢဝ်ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉသေ မႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼႆႉၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈဢယေးယႂ်ႇတႄႉတႄႉ။ ဢၼ်မၢၼ်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈမုင်ႈမွၵ်ႇမၢႆထိုင်ဝႃႈ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ဢၼ်ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်လႄႈ တူၵ်းလူင်းၵၼ် ႁႂ်ႈမီးလွင်ႈၵတ်းယဵၼ် ဢမ်ႇႁႂ်ႈမီးလွင်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉတေႃႇၵၼ်ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ၶႂ်ႈပိၼ်ႇငဝ်းလၢႆးယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈၶႂ်ႈမႃးလၢတ်ႈၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉသေ ၽၢၵ်ႇထိုင် ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ဝႃႈႁႂ်ႈ ဝၢႆးသေၼႆႉၵႂႃႇ ယႃႇပေဝႆႉဝၢင်းၸႂ် တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တပ်ႉမတေႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈထႅင်ႈယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်လၢတ်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ ၶဝ်ႁဵတ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်လၢတ်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ ၶဝ်ႁဵတ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈသေ ဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းၶေႃႈၵႂၢမ်းၼင်ႇဢၼ်ၶဝ်တူၵ်းလူင်းၵၼ်ဝႆႉတင်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈမီး ပီႈၼွင်ႉဢၼ်တိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇ ပၼ်ႁႅင်းၶၢဝ်ႇၶဝ် ၶဝ်မႃးပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးဝႃႈ ဝၢႆးသေၼႆႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီၵႂႃႇၼေႇပျီႇတေႃႇထႅင်ႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းၵႂႃႇထႅင်ႈယဝ်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတႄႉ ႁူႉဝႃႈ လွင်ႈႁတ်းၵႂႃႇ ဢမ်ႇႁတ်းၵႂႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉတႄႉ ယူႇတီႈတူဝ်ၸႂ်မၼ်းၸဝ်ႈၵူၺ်း ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်သင်သေဢမ်ႇဝႃႈ တေႃႈၼင်ႇ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း လူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵုမ်းၵမ် မၼ်းၸဝ်ႈၵူၺ်း ယင်းထုၵ်ႇလွၵ်ႇငိုတ်ႈ ႁဵတ်းၼႄၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်ၶဝ်လၢတ်ႈဝႃႈ မႃးၽိုၵ်းႁေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၵျၢင်ႉၵၢၼ်ႁေႃႈၶိူင်ႈမိၼ် ၵျၢင်ႉၼႃႈၵၢၼ်သိုၵ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်လွၵ်ႇငိုတ်ႈတႄႉတႄႉၼႆႉၶႃႈ။ ၶၼႃႇမၼ်းၸဝ်ႈလူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵုမ်းၵမ် မၼ်းၸဝ်ႈဝႆႉ ယင်းထုၵ်ႇလွၵ်ႇငိုတ်ႈၶႃႈၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈတူဝ်မၼ်းၸဝ်ႈ ၵႂႃႇထူပ်းတီႈၼေႇပျီႇတေႃႇ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လီဝူၼ်ႉသေ ၽၢင်ႉသတိထိုင်ၼႆႉၶႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းတႆး ဢၼ်ပၵ်းမၼ်ႈယိုၼ်းၶႅင်ဝႆႉယူႇၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈပဵၼ်ၸုမ်း RCSS ၸုမ်းလဵဝ်ၸုမ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ်ပေႉၵိၼ်မႃးလႄႈ ဢမ်ႇယွမ်းယူႇၽၢႆႇတႂ်ႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈၸုၵ်းမၼ်ႈယူႇ ၸုမ်းႁင်းၶဝ်သေ ဢမ်ႇပိုတ်းယိုဝ်းတင်းၽူႈလႂ်ၽႂ်သေ တူၵ်းလူင်းဢဝ်လွင်ႈငမ်းယဵၼ်တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ငဝ်းလၢႆးသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈပိၼ်ႇပႆၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈပိၼ်ႇလွၵ်းလၢႆးမၼ်းယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈမုင်ႈမွၵ်ႇထိုင်ဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶႂ်ႈၽွမ်ႉပုၼ်ႈတႃႇတေႁဵတ်းပၢင်တိုၵ်းတေႃႇ RCSS ၵေႃႈၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူႈၵေႃႉ ဝူၼ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် လွင်ႈၼႆႉၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈပုင်ႇႁၢင်ႈ ပိုင်ႈယဵဝ်ႈပုင်ႇႁၢင်ႈသေ မႃးပိုၼ်ၽႄႈၼႂ်းတၢင်းလင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸဝ်ႈ RCSS ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း လႆႈလူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ဝဵင်းၶူဝ်လမ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူပ်းထူပ်း ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းသေ ၼႆႉၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလီဝႆႉလွင်ႈဢယေးယႂ်ႇၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇမိူင်းထႆးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈယင်းဢဝ်မႃးႁဵတ်းၶၢဝ်ႇႁဵတ်းငၢဝ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လီလွင်ႈယႂ်ႇတႄႉတႄႉ ၼႆႉၶႃႈ။ တေဢဝ်ၼႆႉၵႂႃႇ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ဢမ်ႇလူဝ်ႇလီယုမ်ႇယမ် ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢမ်ႇ လူဝ်ႇလီ မၼ်ႈၸႂ် လွင်ႈတူၵ်းလူင်းၵၼ် လွင်ႈၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ တေပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းတေႃႇ RCSS မိူဝ်ႈလႂ် ၵူဝ်ပိူၼ်ႈပႂ်ႉဢဝ်မိူဝ်ႈမႅင်းမူၼ်းလပ်းတႃ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ ပႂ်ႉဢဝ်မိူဝ်ႈမႅင်းမူၼ်းလပ်းတႃ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၵူဝ်ၺႃးၸိူင်ႉၼၼ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ သိုၵ်းတႆး ဢၼ်တေၸုၵ်းမၼ်ႈၵႅၼ်ႇၶႅင်ၵႂႃႇၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းတေမီးယူႇၸုမ်း RCSS ၶွင်ႇသီႇၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးၵူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢၼ်ၸုမ်းၸိုဝ်ႈသဵင်တိုၵ်ႉယူႇဝႆႉၼႂ်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ ၼွၵ်ႈမိူင်းဝႃႈ ၼႂ်းမိူင်းဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလႄႈဝႃႈ ယွင်ႈယေႃး RCSS သေ သႄႉၽၢႆႇ SSPP မဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတူၺ်း လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈ လွင်ႈၸုၵ်းမၼ်ႈ လွင်ႈဢမ်ႇယွမ်းၵူမ်ႈႁူဝ်တေႃႇ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ် ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ RCSS ၼႆႉၵေႃႈ ၵူႈဝၼ်းၵူႈပၢတ်ႈ ဢၼ်ႁဵတ်းမႃးယူႇၼႆႉ ၵူမ်ႈႁူဝ်တေႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းလွင်ႈငမ်းယဵၼ် ႁဵတ်းၸွမ်းမၢႆမီႈပၵ်းပိူင် ၼွၵ်ႈမိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ယႃႇႁႂ်ႈပိူၼ်ႈမုင်ႈတူၺ်းမႃးဝႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းတႆး ၸုမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸုမ်းၵေႃႇၵၢၼ်ႁၢႆႉ ပဵၼ်ၸုမ်းသၢင်ႈလွင်ႈ ဢမ်ႇ သၢင်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈငမ်းယဵၼ် ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း လႆႈၵိုတ်းတိုၵ်းယိုဝ်းတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈသေ ယူႇၼိမ်သဝ်းဝႆႉ ႁႂ်ႈၼွၵ်ႈမိူင်းတူၺ်းထိုင်ဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၸုမ်းၵေႃႇၵၢၼ်ႁၢႆႉ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းလွင်ႈငမ်းယဵၼ် တႃႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႄႉတႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၸုမ်း ပေႃးမႃးလၢတ်ႈလူၺ်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႈၼိူင်းၵၼ် တင်းၸုမ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း ၶဝ်ၵေႃႈၶၢမ်ႇယွမ်း ၵူမ်ႈႁူဝ်တေႃႇတပ်ႉ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ၸုမ်းဢူၺ်းလီၶဝ်ၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶၢမ်ႇလိုပ်ႈ RCSS မႃးပွတ်းၸၢၼ်း ယွၼ်ႉၼႆလႄႈ ၸင်ႇဝႃႈ ၵူႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂႃႇ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ဢမ်ႇမီးသိုၵ်းတႆးလႆႈသေၵေႃႉ ယွၼ်ႉၼႆလႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသိုၵ်းတႆး ဢမ်ႇယူႇလႆႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ SSPP တုၵ်းယွၼ်း ယိပ်းၵမ်ပွတ်းႁွင်ႇသေ လိုပ်ႈ RCSS မႃးပွတ်းၸၢၼ်း ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈတိုၵ်ႉတွင်းဝႆႉယူႇၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းႁိုင်မႃးလၢႆလၢႆပီယဝ်ႉ။ 6 ပီ 7 ပီယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်လႆႈယိပ်းၵမ်ပွတ်းႁွင်ႇ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇၶဝ်သမ်ႉယိပ်းလႆႈလႃႇ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ။ ယွၼ်ႉၼႆလႄႈ ၸင်ႇဝႃႈ ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ဢၼ်ၸုၵ်းၵႅၼ်ႇၶႅင်လႆႈ ဢမ်ႇယူႇၽၢႆႇတႂ်ႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ် ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉ မီးယူႇ RCSS ၸုမ်းလဵဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လၢတ်ႈၸွမ်းတၢင်းၵၢၼ်ႁဵတ်းသၢင်ႈဝႆႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလႄႈဝႃႈ ၶႃႈသႄႉဝၢၼ်ႈႁႆး ပၼ်ႁႅင်းလွႆတႆးလႅင်း။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ RCSS ၵေႃႈ မီးလွင်ႈၵူမ်ႈႁူဝ်တေႃႇ ၸုမ်းလႂ်ၸုမ်းၼိုင်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ထုၵ်ႇၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ် ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼိုင်ႈ ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် လိုပ်ႈ ဢမ်ႇပၼ်ယိပ်းၵမ်ၵႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇပၼ်ယိပ်းၵမ်ၵႃႈပုၼ်ႉသေ ၵူမ်ႈႁူဝ်ထွႆလင်ပၼ် ၸုမ်းၼၼ်ႉၸုမ်းၼႆႉသေ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ထုၵ်ႇၸုမ်းပိူၼ်ႈမႃးပေႉၵိၼ် ၸိူင်ႉၼႆဢႃႉ ၶႃႈၵေႃႈ တိုၼ်းတေမီးလွင်ႈ သႄႉၼႄး သႄႉသွမ်း လႃႇဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတိုၼ်းတေလႆႈမီးၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ၶႃႈဢမ်ႇပႆႇႁၼ် သိုဝ်ႈၼႃႈသိုဝ်ႈတႃတႄႉတႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၽၢႆႇပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်တႆး SSPP ဝၢၼ်ႈႁႆးတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈႁၼ် သိုဝ်ႈၼႃႈသိုဝ်ႈတႃမႃး မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ထုၵ်ႇသိုၵ်း TNLA ၶဝ် လိုပ်ႈၶိုၼ်ႈၵႃး ၶီႇမဝ်ၵွင်ႈၵၢင်ႇ ပွတ်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်း တင်းၼမ်ႉၽၵ်းၵႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ယၢမ်ႈႁၼ်မႃး တႄႇၼႃႈတႄႇတႃယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉတေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇယူႇလႆႈ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ယွၼ်ႉတၢင်းဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇ တၢင်းၺၢမ်ႉၽႅင်းၶွင်ၶဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈမႃးၽၢၵ်ႇထိုင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ၶွင်ၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈ ယႃႇပေယုမ်ႇၸႂ် တပ်ႉသိုၵ်းမႃးတေႃႇမၢၼ်ႈထႅင်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉ။ တင်ႈတႄႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵႂႃႇ ဝၢႆးသေၸဝ်ႈလႆႈထုၵ်ႇလွၵ်ႇငိုတ်ႈၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းဢသင် မၢႆထိုင်ဝႃႈ ပွၵ်ႈၼႆႉ မႃးမွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႄ လွင်ႈတၢင်းမၼ်းယဝ်ႉဝႃႈ သဵၼ်ႈတၢင်းၵၢၼ်ဢုပ်ႇဢူဝ်း လွင်ႈငမ်းယဵၼ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သိုၵ်းတႆးၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈမုင်ႈမွၵ်ႇၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်မိူဝ်ႈၵႂၢမ်းထႆးဝႃႈ မၢႆထိုင်ဝႃႈ ส่งสัญญาณแจ้งเตือน ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ส่งสัญญาณแจ้งเตือน ၼႆႉဝႃႈ မၼ်းတေ ไปทางไหน ไปแบบร้ายหรือดี မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈ ပေႃးပဵၼ်တႆးႁဝ်းၵေႃႈ မၼ်းတေမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ လွင်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းတေၵႂႃႇတၢင်းလီႁႃႉတၢင်းႁၢႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဝူၼ်ႉပွင်ႇလႆႈယူႇ လူဝ်ႇလႆႈၽၢင်ႉသတိ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈ။